Appun lopé kumrígsudung ngo dolei ko:bo dok, silo ro rokompé video banaidung kumrang sokké. Jehetu ngoluk arík gípongla, ngok na:dé gílenna dung, dok bí gíkabomda silo rokompé ansi ngopé amda:lé émna dok supak do:nyi sé aipé tandu. Bairalo supak karak karak kalu. Dok kumrang sok ajjo:ko nolum video sém mola léngkan bidung, jehetu ngoluk arík lo:pé lenpomla dung, pila ngo gom darop gora, jehetu bakoré émdaggom upai kamal darobdubo, appun milijuli agerko gerpénam émna. Odok supak ngoluk baideu bí oying ke:dung, édé majoko léngkan biyé. Ke:dun baideu? Oi dé, namsing leseria, dok bendi, jika, tiyoi. Tiyoi. Acha, né. Ajjok topatai ola kedubo nai. Odokké angara sai mane dokipébong. Odíko ré:lang odo én. Ngolu gara sé tu danna dotí danna dorabong, oying oge lopé mane, oying oge aipé aima bidung ngolu jaga sé, jehetu ajjok ngoluké jikong gamdak, odokké pédong omílé asé pukuri pongla dora ga, dém pila oying oge ipasin ajjok aima, jehetu besang oge lo oying oge ipadak. Ngolu ka:lai dupa, ngo video ako léngkan bikang, ngoluké oying oge majone ajjok besang muriang kolo. Gítu muriang kolo ngoluké oying oge ondetak, odokké roro kompé bí oidém ke:led ge:lé supak ako apin dodubong. Kangkítok, namsing aru tiyoi leseri odokké jika. Idé? Tapa ré. Sé tapa ré, ajjauné tapa ré, sém satoni bajitung. Odokké sé ngoluk bíro dé, jehetu oiyau bíro dé. Bí yublango dung supak. Bí méyum sogíng yupkamdak, jehetu room arang:o yuptomang dak, goromdak émla. Odokké sé asup pomangpé méyum kapé yublé:toson, siro pé kangto, kangkano yubla dung. Aipé tamík kadang ngolukké sé. Odokké bí oiya papak lédílo ngoluk omo sé gom yubla dung, siro bím po:len líktakai, jehetu bí gom siro aipé kinsu gorkang. Aipé kinsu gorkang. Supak gajun ga:tal dung, bagorra. Kita aipé bagorra. Aipé bagorra dung. O, kinsukang ko:né. O nunu. Gun suali. Gede. Siro bí oiya papa lang bí mane orajikil yupkamsudung, jehetu supak 6:30 kabong. Su:lop darobma. 6:30 sop darobmang bulu. Énjok bagorkan, no mélok okkom ikan, no? No mélok okkom ikan, nunu suali? Ogun suali? Aru ajjo:ko mane agomém lulu dubong. Mane émpé koyi kosa luda, lupodang mane agom dé. Oke, ka:tok édémpé yubla dung ngok bíro sé. Ngoluk ba:bu gom apin dodubong. Típodan ba? Okko oying né? Namsing. Típoda, ka:ito. Ba:bu. Kang aram do, aro aram do apin dolnu. Odokké sémpé ngoluk silok longé sé arombo bomla gídubong. Jehetu namsing oying kokí arombo dung ngoluk din sé, odokké silok amdang mane ngo silo lénam kílí dé majoko léngkan biyé. Ké silo supak ukum sé kapé kapé soliluné:rém nolu ka:lai dupa boda, odokké video sém skip mapé ka:tok silo. Édíko pakdan nerem mong léngkan biyé, odokké like, comment aru subscribe pénam mitpan juga. Kinsu kangkubo né? No. Kinsu kangkubo? Kinsu kangkubo na? Acha, acha. Sa darobtobo. Darobtobo. Oiya papa gom kinsu dungkubo. Darobtobong, darobtobong. Oh ho ho. Okko jella dun? Oh ho ho ho. O nunu. Gun suali. Oke, omo sé gom kinsu kangkubo. Supak ako bím ponamko lagiyé. O nunu. No, no na. Okko méduné? No nunu tíngkabo né. No nunu tíngkabo né. Kamínla dung, ka:to ko:né bí sé. Kamín olu. Ké ég gwali sém, ai kangkana mosa dung. Ka:tok, dalai émtubong bím mayum. Ka:i do bímé. Ké sém gom dalai pénamé su yuma ayir do, siloké yuma ayir so sém dalai yékung. Odokké supak arík gípoyé. Ajjo:ko nolum léngkan biyé amda:lé namko. Ka:tí lutok video sém skip mapé. Odokké supak arík so pí:len takubong. Odokké arík so siro tinjonko lé:dung. Supak arekjonko gílen yépé. Él ngoluk yowoi bí, ou bí, odokké ngong nédé, odokké méla ajjongko nito baru. Ka:tok, idé mélok lénamé, idokké, odokín, sidokké atungu ko, sirok lénamé, jehetu yowoi bí gílen ge: lébodung. Ké do:nyi sém ka:to. Do:nyi sém mukkang yingko bomla dung. Ké mukkang a:dung, kintu pédong omada. Démpé ngolum bottaré mane misai atíl dung, lotkai tíl dung, kangkíto. Mukkang kídém ka:to, ka bisam peduri. Ké, télé mukkang kílé oropémílé, do:nyi dé manako karak kara kaikun. So, area supak mukkang. Aipé kangkan kangkan mukkang kílí dé. Aipé kangkan. Pak mukkang kílí sé kamana ola dungkandak, pédong opémílé aipé oyar yépé. Odokké siro al gínamko ka:bektoku, ngoluk kaiyé, dolung sokké, a:bung kekon odo buluk ukumé, odokké ngoluk arík ruyi sé. Télé ngoluk arík dé, odokké sé bulu além gíl dung mane siro rokompé, tractor ém paraspé dumo pota odokké pake além gíla dungku, jehetu goru rajíl dung, bulum sin bojé kostom bimo gíma odokké. Kap gípodan kai? Gípodai. Tractor kom dungo na, hin lap kata kumao. Are gai ma bíngom dungkai. Ko to koi pikkan da ko per pe pikkan da ko ma je dar so. Panukanpa. Panukan pai. Pédong sé appíngém togí pakdung jehetu. Ar to ngoluk amda:lé péna momoyai. Supak aku. Siapa milu panukan toli pe? Guru, guru. Goru sé gom aipé kangkané. Oke. Ajin boyogong ei goru sé. Ikaya tung. Ikaya tung ei. Ké kangkano kéjubla lotung, kangkíto, kintu pédong soluk pémíl asi robo pémíl édébong aru. Ekdin lénga ponna malu. Ekdin holei lenggu mang sim, siro bottaré kabo dibo mang. Oke, bijak ka:to kumabo. Gur, gur, gur. Odokké édémpé bottaré ngolum lotkai lígla lé:tung situ. Aipé ngoluké asém sin lagidung, asé kama bukan balip nulu. Odokké video sém bojéko sin araipé mogemabo. Sogolokpé modubong, odokké tata bye bye appun lopé.